Bula duavata. Ia sa dina sara, au mai taroga lo tiko ga, au a taroga lo tiko se cava beka me neirau ulutaga ena yakavi nikua. Ia, oti ga sa sema tiko mai qo qasenivuli, kau nanuma meu sa kua tale mada ga niu vakatataro. Au sa na kerei qasenivuli me sa na vakamacalataka mada ga yani, vakabula yani vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua, vakamacalataka tale tu ga se cava sara mada e na neirau lewe ni noke tiko ena yakavi nikua. Ni bula vinaka qasenivuli. Bula vinaka, bula vinaka Bulou, vinaka vakalevu na veisureti, marau sara ga niu sa raici kemunu. Sa dua na ka na liliu ni draki i Suva. Isa, dina sara. Sa taga. Niu qai tau tale ga na uca kemudou. Lagi e lako tiko ga veisiga. Ia. Sa dau vosota ga, e? Dina. Kena vula, e? Ia. E rua beka na ulutaga e vo tiko mai na macawa sa oti, neirau veitalanoa vata kei na turaga na Tui Tavuki, na macawa sa kora. Au a tukuna vua niu na vakamacalataka vakamatailalai na ika e yacana ena so na vanua na cauravou ni waciwaci. Cauravou ni waciwaci? Io, baleta na ika oqori e vakananumi kina na ka au talanoataka kina na macawa sa oti, na cauravou ni waciwaci mai Lakeba, na yacana o Tabu ina Vatu. Rau a sota kina kei na luve i Tui Toga. Nodrau kaukauwa, nodrau veidomoni sa sega ni kana rawa o luve i Tui Toga, sa qai kerekere me sa lai kau mai o na cauravou ni waciwaci qo, o Tabu ina Vatu, se yacana mai Toga o Tapu Osi. Sa qai kau yani vua, rau sa mani veiwatini me yacova nikua na nodrau kawa mai Toga, e kawa tiko ga ni Tui Toga, ni yacana na Falefisi. Na Falefisi, kena ibalebale na vale ni Viti. Ia, e dua sara na ika, ika rere vinaka. E vakayacani, au a vakauta yani na kena taba, sega ni macala na turaga na Tui Tavuki, e vakadewataka vei kemunu. Se sega. Me na ore, e na ore. Na ika rere vinaka, meu vakamacalataka mada, na ika qo, eda kila kece ni tiko na mataqali ika vakumi, na ika vakumi kilai levu ena kena ka lalai, dau yacana tiko na ki, se na ose. Oi. Io, qori, ia e tiko na kena ka lelevu, ra kune vakalevu mai cakau. E yacana raraba tiko na cucu, baleta ni dau kana cucu tiko. Se na daunau, ena so na vanua, se na mataroko. Kana cucu? E kana cucu, e tei na uluna, ni dau kana, dau kana tiko luku, qai buina i cake. Oi, oi. Koya na cucu. Ia, e sa na daunau ena so na vanua, na mataroko ena so na vanua. Ika levu vakumi. E qai levu tale tiko na kena mataqali. E so e dau yacana tiko na itoni. Baleta ni ka bibi, e vaka na itoni ni ibe, ni da tali ibe tiko. Na kena bibi. Io. E dua gona na kena mataqali, na kena roka, e vaka na, e dromodromo matua, vaka na koula. Koya gona na mataqali qori, na ka ga e lasa kina, e sega ni kune e Viti Levu. Noqu kila mada, sega ni kune e Viti Levu, e sega ni kune mai Vanua Levu. Qai vosota tale ga, e mino tale ga mai Kadavu. Qo ko vaka ra dau kaya tu na goldfish. Koya? Sega, sega. Na goldfish, na ka lalai e kau mai China. Dau ka ga ni vakatatalo. Oi, oi. Io. Na ika qo na ka levu, tiko mai Kadavu, awa, tiko mai Kadavu. Au na tukuna mada ga na yacana vakavuku, ke o via vaqara ena Wikipedia se na Google takina, na yacana vakavuku na Parupeneus. Parupeneus. Cyclostomus. Io, Parupeneus cyclostomus. Io, na yaca vakavuku, e dau yavutaki ena vosa vakaLatina se vosa vakaKirisi. Io, e koula se vakadua sara ga na kena roka. E tiko kune ga e Viti Levu, vata kei Vanua Levu, vosota, e sega e Viti Levu, sega mai Vanua Levu. Ia, e tiko mai Kadavu, e mada ga au rogoca mai Drue, mai Sanima, ni na kena ila vei kira na kasura i dravu. Kasura i dravu. Kasura i dravu. Qasenivuli, na ika qo e cava, e dau laukana? Se sega? Io, io, io. Laukana, e vaka ga na cucu, na mataroko, na daunau. Dua tale na yaca ni ika na cucu? Na daunau, na mataroko. Au se bera vakadua ni rogoca. Ia, tiko mai Kadavu, o iko beka ga me ni dau, dau lako i wai. Dua tani gona me dau taleitaka tu na kana ika. Ia, oi. Ia, mo toso tale mada na kena vakamacala mai Drue na kasura i dravu. Au sa rogoca so tale vanua e yaca tale ga qori. Se dua tale mataqali ika mataqali vata. Kei na dewa mada e Lomaiviti, au rogoca ni yacana mai Tokou kei Nukuloa mai Gau, vei ira na kai Gau dina, mai Nukuloa kei Levuka. Na yacana vei ira na cauravou ni Naikorokoro. Cauravou ni Naikorokoro. Ia o Naikorokoro na koro mai Ovalau, e? Ia, au sega ni mani taroga se cava e yacana kina, e dua beka na itukuni e tiko tale ga baleta na dua na cauravou ni Naikorokoro. E vaka au sa rogoca e dua, ni dua na cauravou ni Naikorokoro, era domona na marama na lewa ni Burotukula. O qai lako i Burotukula, qai lesu tale mai. Rawa ni o koya beka ga na vuna e yacana kina na cauravou ni Naikorokoro, mai Ovalau kei Gau. Io, toso tale tiko i Sawaieke, na yacana na Tina ni Gone. Noqu nanuma ni yacana na Tina ni Gone, baleta ni roka vata kei na rerega. E lelevu nikua era sega ni kila na cava na rerega, era na kila na rerega, na iboro e caka mai na cago. Na cago dua na dromodromo tu. E dromodromo tu. So era vakatoka me kari, e yacana vou na kari, e yacana makawa na cago. E dau, e rawa ni caka me isaluaki ni kakana, se e caka me iboro ni yago. O ira mada ga na se cakava tiko, au rogoca mai Vanua Levu, era dau volitaka vakalevu mai na makete me nodra na marama ni Idia, era dau, e yacana vei ira na haldi. Era dau boro kina na yagodra. Ia i liu, na rerega, e dau boro kina na Tina ni Gone. Ni vakasucu. Na rerega qo na, o vaka au ciri sara tu ga na noqu vakarorogo tu qo, Qasenivuli. Vacava kemudou na sema tiko mai qo? Ciri vakalevu, io. E yacana gona vaka Idia na haldi, vakavalagi na turmeric. Io. Io, bata ni dorovi, dorovi talanoataka tiko na ika. Io, baleta na kena roka, na roka ni ika qo na cauravou ni waciwaci, e vaka sara ga na roka ni rerega. Sa dina. Io, na rerega, na haldi. Io, na haldi vaka Idia, io. Na rerega vei keda. Io, biasa i Viti taucoko, e yacana vakadua na rerega, sega tale dua na yacana. Vacava mai Kadavu, au sa qai rogoca vakadua na rerega. Baleta sa sega ni vakayagataki, e liu dau vakayagataki vei ira na Tina ni Gone, e dau vakayagataki vei ira na gone tagane ni tiko i bure, na dau vakayagataki tale ga vei na so na vanua, na turaga sa qai buli vou. Me boro kina na yagodra? Me boro kina na yagona, qori. Kena ibalebale? Vosoti au, Qasenivuli. Donu, io. Kena ibalebale, baleta niu kila ni o ira na, ira mada na kai Idia, na nodra ivakarau ya, ni vaka me dau vakarau lai vakawatitaki e dua na gone yalewa, da na raica yani na vica na siga e boro tiko na yagona, e. E via tautauvata toka ga na ivakarau ya. Vata qori ni o ni tukuna tu mai qori na turaga, ni dua na turaga se qai buli se se qai vagunuvi beka. Io. Donu, io. Rawa ni boro tale ga kina. Sa dina. Na kena itovo i mada, e, nikua sa qai, sa da vakaweleweletaka na mataqali itovo vaqori, e. Na Tina ni Gone se qai sucu oti. Ia, ena boro tale ga kina. Me yacova sara ga ni sa kali na gone. Na cava na vuna e boro kina o Tina ni Gone? E so ra kaya, e se baleta ga ni itovo ni vakarokoroko vei ira na sa, vaka na itovo ni veibuli, e so tale ra kaya, era boro kina na Tina ni Gone, kevaka e lakova koso na watina, sa na kilai, sa na tauvi koya na boro. Au nanuma, o yau nanuma tiko vaqo, me boro koya me rawa ni kua ni lako yani kina na tama ni gone. Isa, koya sara ga qori. E via tautauvata toka ga na vakasama ya, e? Qo e dau tiko na vasavesave se na vakadabedabe. Na cava ya, na vasavesave? Me kali na gone, sa qai rawa ni rau tiko vata na. Sa dina. Se bera ni kali, so na gauna dau ka, so na gauna noda itovo dina, e kali na gone, sa yabaki 3, yabaki 4, yabaki 5, e so. Ya sa baca tale. Sa balavu vei tamani gone. Sa baca tale o tata ya. Io. Dua na, kena mo mada lau sa rogoca qori, kena dina au sini kila. Ya sa na qai vaqarai tale o tata sa yali. Dua qori. A lai vaqara tale e dua e sega ni borere. Sega ni borere. Isa, totoka, totoka na italanoa qase ni vuli. Vosoti au ni levu tiko noqu taro. Donu, ka vinakati qori me levu na taro. Ia, sa koya gona ka mai sa lai e kena yaca ni ika qo na tina ni gone, ni vaka na roka ni rerega, e? Io, oti mai Vuna, Taveuni. Yacana, rogoca mada qo, na kedra ika gone toko. Kedra ika gone toko. Sa yawa. Reta beka ni dau kedra na gone toko. Io, tekivu ga mai Cicia lako cake i Lau. Yaco sara i wili kina o Lakeba, Oniata, Moce, Vulaga, Ogea, o ira kece qori. Yacana vakadua na Daravou ni Waciwaci. Daravou ni Waciwaci. Nanuma tiko, mai Lau e sega ni cavuti kina me Cauravou. E cavuti kina me Daravou. E Daravou ni Waciwaci. Na vosa tale ga qo sa curuma tale tiko na vosa vakaToga. Era dau vakayagataka mai Toga, ke dua na tagane rairai vinaka. Era dau kaya, talavou, talavou, na kena vakaToga. Io, talavou. Io. Sa qai e dua tani ga, mai Kabara ga era dau vakalekalekataka me Daravou, Daravou wale ga, sega ni cavuti kina o Waciwaci. Daravou. Ia, ia mai Kabara. Ia, mai kena iotioti ni yaca e tiko vei au, mai Matuku. Rogoca mada, e duidui vakalailai mai Matuku. A cava na vuna, o sega ni kila, mai Matuku, e yacana vei ira, a Daravou ni Waitabu. Se ra sa taura cala beka ni Daravou ni Waitabu, koya lako i Toga, koya qoroi na kena totoka, na kena saweka, da sega ni kila. Se e dua tale beka na italanoa era kila mai Matuku, ni dua tale na Daravou ni Waitabu, e vakarorogo. Nanuma tiko, Waciwaci vata kei Waitabu, rau veitaravi ga ena baravi kei Lakeba, ena Vuera kei Lakeba, ni yacana tiko na Vuera, tiko mai Tubou, lai i Koromakau, Tarukua, tarava Waciwaci, tarava Waitabu, tarava o Narocake qai tarava Nukunuku. Narocake tale ga sa lala beka, sa lala tiko mai Nukunuku, o sa qori sa qai yadrana. Qo veitalanoataki tiko qo, kemudou na veiwekani dou sema tiko mai qo na, e dua na ika. E sa bau, au via raica sara ga na ika qo. Ia, o kemuni o ni a sa biuta mai na kena itaba, e dua na itaba. Au biuta yani vei ana turaga na Tui Tavuki, na vasu i Ono. Au na biuta tale yani vei kemunu Lea. Au na tovolea meu vakaraitaka yani, au mada ga au via raica. Baleta e sa bau vakasakiti dina na yacana. Kena levu na yacana, kena ivakamacala ni biuta toka mai qori. Ia, au mada sa vakau sara yani na email vei Una, yes. Sa donu. Sa donu, io. Ni talanoa tiko ga mai, au saga meu dreta cake mai na itaba ni ika qo me rawa ni da sarava vata, e? Io, donu. E, vako. Bless. God bless. Qo e dua na ika e sa levu dina na yacana, keirau mai veitalanoa tiko kina na veiwekani na yakavi nikua. Sega ni levu sara, levu na ika, levu cake na yacadra. E, awa. Oti au, gare. Dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na vosota. Sa tiko, okay. Keirau veitalanoataka tiko qo na dua na yaca ni ika, e? Ia, and who are we? Bula vinaka Di Lucy, Dobui, Ursula. Vinaka, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, bula vinaka Merisimani Koroisavou. Vinaka vakalevu. Bula vinaka turaga tau, Ciri Motokana. Ia, dina sara. Sa vuka yani qori. Sa vuka yani qori. Ia. Ia. Tosta, tomani tale mada na noda italanoa niu se vaqara toka na. Ia, au volai tu na Gmail, noqu address ni Gmail. Se yacana vei keimami mai Lau a Pato Mail. O. Ni sega ni ga. Oi, a Pato Mail. Au sa qai rogoca tale ga vaqo, e a Pato Mail. Io, yacana kila e levu na Gmail, Gmail, ia qo sa Pato Mail vei keimami mai Lau, Pato Mail, e? Io, vamanamaki tiko qori. Au sa raica toka qo. Sa laurai. Sa bau dua dina ika totoka. Ia. Io, au saga meu na biuta cake yani. Ia, tomani tale toka mada na nodaru italanoa. Vinaka, laurai levu tu na kumina. Naka, e karua ni taro keirau a veitalanoataki na macawa sa oti, e dua e taroga mai macawa sa oti, macawa ka sega ni macala vei au, au sa rogoca tu na kena vakamacala, au na vaqaqa, au sa vaqaqa oti, sa vakarau tu na kena isau. Tarogi tiko, io, se cava e kena itovo mai Cakaudrove ni dau caka na yaqona, sega ni macala na yaqona taucoko se yaqona ga vakaturaga. Io. Ni yacana vei ira na saumai a taona. Kena ibalebale na sau ni tanoa. Sega ni qara i cake, qara sobu tale tiko. Mai koya e lose. Oi. Ia, na itovo mai Cakaudrove. Se au vakauka tiko, sega ni macala na gunu yaqona kece, se ko ga na ka ni veibuli vei Tui Cakau. Se na yaqona ni vanua, e? Ia, e tarogi tiko, au qai raica tiko e vica na ivola e tiko vei au. Au sa qai rawa ni, e rawa ni biu vakatikotiko mada na cauravou ni waciwaci, tou gade mada i Cakaudrove. Ia. O ira na tawa vanua beka se e dua na yavusa makawa, o ira sara ga na kai Cakaudrove, me vaka e kilai levu, era sega ni tiko mai Somosomo, era sega ni tiko mada ga i Taveuni. Tiko mai Vanua Levu. Era tiko mai Vanua Levu, mai na yanuyanu lailai o Cakaudrove i wai. Dua na vanua i Vanua Levu, na yacana o Mataikoro, se Mataioro. Mataioro. Ia, qori na vanua ratou tiko kina na kai Cakaudrove, e matanitu, tiko tale ga na nodra vanua bati, o Rocau, o Mabuco, vata kei Nadaraga. E yaco vou vei au, e tiko na ivola ni dua na yavusa Nadaraga se Nadaraga, sega ni macala, eratou via yavusa bati tale ga i Cakaudrove mada. Ia. Ni sa ratou sa tiko qori, oti ga, qo na viavia e vica na drau yabaki sa oti. Tou lako cake mai dua na yavusa, yacadratou tiko na iSokula. Na iSokula. Na iSokula. Ia, e sega ni volai tu na ivola, qo na noqu vakadidike ga na iSokula, e kena ibalebale, na iso, kena ibalebale vaka me dua na yavu se na qele ni ika. Na kula, e dua na mataqali qio, lailai, damudamu. Me vaka ni yacana na kula, e? Ia, na iSokula, era vakayacana e dua na qele ni qio lalai, damudamu. Ia, sega ni macala se ra vu mai vei, so ra kaya tiko ni ra vu mai Navatu mai Ra, ra qai dewa cake Navatu mai Bua. Oti qai dewa cake sara ga i Navatu i Dredre ni Wai. Mai Vanua Levu. Dua tale na kena itukutuku ni ra vu mai Delaidaku mai Muala. Delaidaku mai Muala, e dua na koro makawa, era vu mai kina, e levu na noda vu na turaga rogo i liu, me vakataki Kubua Vanua. Se o, isa, o cei na yacana, Naonawa, dua na yaca vaqori. Io, eratou lako cake mai, eratou qai to vata kei Cakaudrove, i Naivalu. Naivalu qo, yaco sara i Nagigi, tukuni, yaco i Savusavu, yaco sara i Wailevu. Sa oti ga Naivalu qori, era sa mai tiko vakadua a iSokula, me ra tiko na dua na koro, yacana o Sawa i Mosoi. Sawa i Mosoi. Sawa i Mosoi. Me vale ka tiko ga kei Cakaudrove i wai, vata e Vunisavisavi ni ua. Io. A qai vaka me kena itovo i liu, dau dua na ka ni veivuke na ivalu, na nodratou iqusi ni loaloa, e dua na luve ni turaga mai Cakaudrove Wai. Se bera beka ni yacana o Tui Cakau, da sega ni kila, e? Ia, o dua na luvena gone lewa, qai soli me vakawati vei iratou na iSokula. Qai dua na luvena, yacana o Rokevu, se o Roevu. Sa qai lesi na siga me na buli kina na Tui Cakau, me dua na luve ni turaga mai Mataioro. Ia, na gauna sa qai lose oti kina yaqona, sa qai solia o Maikavula, Maikavula sa, ko sa mata ni vanua tiko mai Somosomo nikua mai, i Cakau. O Maikavula a susuga na luve i turaga na iSokula, o Rokevu. Qai sega ni soli vei koya na turaga ni Mataioro, a nanuma tiko me na buli me Tui Cakau, e soli e dauna vei Roevu na vasu. Sa qai ratou dua vata ina, sa dua vata ina, vata i Maikavula, vata i ratou o turaga ra bose vata tiko, na veti, na vaunu, me sa donu ni sa, me sa Tui Cakau o Roevu, dina ni vasu. Dina na nanuma tiko, levu na vanua i Viti, era dau buli ga na vasu, era turaga, vakabibi mai Vanua Levu. Ia na vanua e tekivu ina me sa bete ni soli e dauna o Maikavula, soli dauna vei Rokevu na vasu. Koya e dau vuki kina i muri na Io, koya ga qai dau qari kina i muri na sau ni tanoa, mata ni sau ni tanoa se taona, e dau qari mada i ca'e. Ia, sa qai vakananumi ni na kena soli i muri na bilo qori vua na gone vasu o Roevu. Me yacova ni ua sa dau sau mai a taona. Tiko so na ikuri ni talanoa, sa qai matai ni Tui Cakau o Roevu, ia, tiko na kena ivakananumi ni o Mataioro e vanua turaga. Rawa ni e vakataurai vavanua me ra vakairi sai'i. Na sai'i na masei, e? Na iri masei na yacana mai Cakaudrove na sai'i. Iri sai'i, o ira na yalewa ra rawa ni ra vakaliu loaloa. Ia, tukuni tiko na kena ivola ni sa vakananumi tiko ni nodra turaga tiko i mada. Ia, era sa qai to'i eso e Vunisavisavi, a Mataioro ga i tai, a qai tara ina vale levu o Lalagavasi, Lalagavesi. Lalagavesi. Me ui Roevu, sa qai tiko ina o Roevu. Lalagavesi, matai ni Lalagavesi, e tiko mai Vunisavisavi. Se tiko ina me ui ni ua, ni yavu, e vo ga yavu ni vale. Ia, e dua tale o na vale mai Cakaudrove Wai, e yanuyanu i Waiwai. E yacana o Qarisoi. Nuitaka ni sa na sauma tiko ya nomuni vakatataro vei kemudou na vakatataro tiko mai na macawa sa oti. Ia, sa tiko na ika kevaka o ni sa vinakata meda raica mada yani me ratou raica tale ga na sema tiko mai na yakavi nikua. A cava tale beka e yaca ni ika qo, raica toka ga, au sa lako toka ga mai noqu vakasama na goldfish. Cava? Na tiatia. Io. Na cava tale na yacana qasenivuli na Cauravou ni Waciwaci. Cauravou ni Waciwaci. Qo. Io, na yacana kilai levu mai Lau qori. Cauravou ni Waciwaci. Cauravou ni Waciwaci. Ia, mai Kadavu na Kasuri Dravu. Kasuri Dravu. Kasuri Dravu, ia. E vica toka na yaca ni ika qo, ia, qori na ika da veitalanoataka tiko, e? Koya na gauna se qai rogoca kina baleta ni au a sega ni tiko ena macawa sa oti, rau a se veitalanoa tiko yani kei Tupe. Au nanuma na gauna se qai kauta cake mai kina o qasenivuli na talanoa ni ika, au na noqu vakasama e lako ga ya. Ui, qo beka ko dou, ko e yacana tu na goldfish, e? Ia na goldfish ka lailai sara, me vakatautauvata. E sega tale ga i Viti, e? Ia ko mada ga qo, qasenivuli. Ia. Au sa qai raica toka mada ga qo vakadua na ika dromodromo qo, ia, a Cauravou ni Waciwaci, e? Waciwaci. Sa bau totoka dina. Cauravou ni Waitabu, vei ira mai Matuku. Vata kei na Cauravou ni Naikorokoro, mai Ovalau kei Gau. Totoka. Totoka vakaoti. Ia sa toso sara toka mada yani nodaru italanoa na yakavi nikua, bera ni sa voleka ni toboki kedaru ko so gauna. Sa donu. E dau nei rau i Tovo kei turaga na Tui Tavuki, kevaka e dua na taro e tiko qori qai taroga mai, kevaka e sega, au rawa ni dewa sara ena bete lelevu ra taroga tiko na veitauvutaki, e? Io. E tiko mada qo, qai vakamacalataka na macawa sa oti, macawa ni mada. Ni sega ni veitauvutaki ni yasana. Ni yasana na ka vou sara. Oi. Sega ni veitauvutaki ni yasana. Qasenivuli, vosoti au. Kara kaya tiko, Lomaiviti kei Cakaudrove, veitauvutaki vakayasana. E dai. E dai. Ia. E bera ni daru tara yani, a qasenivuli, dua ga na taro e lako tiko mai qo. Me baleta na ika, me baleta a Cauravou ni Waciwaci. Ko cei e solia a yaca? Ko cei e solia a yaca ya me Cauravou ni Waciwaci? Sa taro vinaka, ia kena isau, au vakabauta nikua sa sega ni dua ena kila, e? Se soli makawa. Da raica ga na, ni vakayagataki Lau taucoko, e sega ni yaca vou. E soli tale sara beka ga na gauna e se bula tiko kina o Tabuinavatu, e? Ni o Tabuinavatu, kevaka da raica na kena itukutuku mai Toga, baleta e tiko na nodratou itukutuku na kai Toga, e tiko kina tale ga kina na cauravou oqo, o Tapuosi, mai Vasivasi, era dau kaya tiko mai Toga, mai Waciwaci. Mai Vasivasi? Cauravou ni Io. Talavou. Io, ni da soqona se da fikataka na kena yabaki mai na itukutuku mai Toga, e viavia tiko beka ni yabaki 1600. Bula, Emily, do you know what this fish is called? Do you know anything about this fish? O Emily, na o ratou na rua na veiwatini rau cicivaka tiko na Radio Toga, sema tale tiko ga mai na yakavi nikua. Koya, au. Macala e tiko mai Toga se sega, taro vinaka qori, e? Io. Au nuitaka ni sa sauma yani na nomuni taro, Sisa, se dua beka na, o ni kila tiko beka na isau ni taro qori, se tekivu me vakacava na yaca qo, na Waciwaci, Cauravou ni Waciwaci, ni vosoti au. Ia. Io, sa na sega ni dua e kila, baleta e yaca makawa, e? Yaca makawa. Au mada au sa qai rogoca. Vanadrau ni yabaki. Ni sa tovolea na ika qo? O yau, au a tovolea vakadua, au tovolea mai, ka e lasa kina, au tovolea mai Totoya. Io, au qai taroga cava na yacana mai Totoya, ra kaya qori, keimami, e sega ni dua na yacana vei keimami, keimami dau okata tiko ga me Cucu, se cava tale dua na yacana, Kasuridravu. Era kaya tale ga na Kasuridravu mai Totoya. Ia, au kaya vakacava, koya ga e koula, rairai vinaka na kena koula. Era kaya, sega, qo e Cucu vata ga se Kasuridravu vata ga. Qo e dua e vakaraitaka mai qo, bula vinaka i Soa, tukuna mai o koya qo na ose. Na ose beka mai vei? I vei beka na vanua? Ia beka vei iratou, yacana beka na ose. Na ose, e vakumi na ose, ia na ose e ka lalai, e sega ni yacova na levu ni cauravou ni waciwaci. Oi, tukuna mai qo. Tale ga e vulavula. Na ose. Io, na ose, e levu na mataqali ose, na ose kece e vulavula, e tolo lailai, e. Qo e tukuna. Cauravou ni waciwaci, e rerega qai tolo lelevu. Ika levu toka qo. E vakaraitaka tiko mai qo Tuvotu, qori na ulavi. U, sa qai yawa sara, sega na ulavi. Vinaka, vinaka vakalevu na soli. Sega na ulavi, dua tani sara ga na mataqali ika, na ulavi, vaka na bose. Na ka lelevu. Vinaka na soli vakasama tiko mai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na cau mai. Io. Ia keirau sa tara mada yani na taro ya, na veitauvutaki, qasenivuli. Io, vinaka. Au se ka dua na kena ivakaraitaki, eda lelevu ra kaya tiko nikua. O Cakaudrove, na yasana kece e Cakaudrove, veitauvutaki kei na yasana kece o Lomaiviti. Lomaiviti. Au sa kaya, qori e cala, io. Baleta o Lomaiviti e yasana na ka ra bulia na kai valagi. Cakaudrove na yasana na ka ra bulia na kai valagi. Gauna vakoloni. E sega ni vanua, e sega ni matanitu. Ruarua. Okei, dou raica mada ga, au sa vaqaqa eso na ivola ni noda itovo. Au qai kumuna kina na veivanua era veitauvutaki kina, e veitauvutaki kina o Cakaudrove. Au qai, o Cakaudrove na vanua, sega ni Cakaudrove na yasana. Oi, na vanua. Cakaudrove na vanua, io. E dua, e veitauvutaki kei Moala. Sega ni o Lau taucoko, Moala ga, baleta na vu mai Moala, o Kubuavanua, lako i Taveuni qai yacana kina o Mai na Tavasara, nodra vu mai Somosomo, na kai, na isokula, e. Io, o Cakaudrove, e veitauvutaki tale ga i Vanua Vatu, baleta na vu mai Vanua Vatu, o Ravuravu, sega ni macala na kena isema, ni tiko beka na kena imatailalai. So tale na vanua e veitauvutaki kina o Cakaudrove, o Namuka, mai Macuata. E, baleta na vu o Sainawaqa. Dua tale, o Naduru, mai Dogotuki. Baleta na vatu. O Solevu, mai Bua. Ia ratou veitauvutaki. Veitauvutaki kei Cakaudrove. Totoya, vata kei Matuku. O Gau, sega ni o Gau taucoko, o Sawaieke ga. Vata kei Vanuaso. Sawaieke kei Vanuaso, era veitauvutaki kei Cakaudrove. Kena ibalebale, dua na taro o Macuata, na vanua, e? Na vanua o Macuata. Ni rawa ni vakamatatataka mada, qasenivuli, na duidui e tiko ya na yasana, vata kei na vanua. Kei na yasana na ka ra bulia na kai valagi me sala ni veiliutaki ena gauna vakoloni. Okei, e sega ni me vaka na, okei, o taroga tiko oqori na yasana o Macuata, ia tiko na vanua o Macuata, kena ibalebale na vanua se era vakarorogo vua na turaga na Tui Macuata. Na vanua o Macuata, kena ibalebale era vakarorogo vua na Tui Macuata. Io, io. Io. Ia ni sa tukuni na yasana. O, ia, cava? Ni sa tukuni na yasana, e cava e kena ibalebale ya? Kena ibalebale na iwasewase ni vanua era bulia na veiliutaki vakoloni. Me yadua na kena roko. Me lewa na vakabibi me sala ni veivakatorocaketaki na gauna vakoloni. Au sega ni kaya ni cala, au kaya ga e sega ni ka vakavanua, e sega ni ka vakamatanitu vei keda, e? Eratou lewa na veiliutaki na kovana ena gauna vakoloni me sa wase na matai ni wasewase ni yasana, meda nanuma tiko e sega ni 14, e 19. Io, au vakasamataka, qasenivuli, me vaka ni sa toso tiko mai na gauna, oti ya da sa mai vaka meda sa mai taura tu o keda na veiliutaki kei na kena vidavidai, na kena wasei mai vaya na yasana, mai vakoloni, me vaka ni vakaraitaka tiko mai qori, o ira ga na kai valagi na nodratou qai mai veiliutaki, ko sa qai vure mai kina na kena wasewase tiko, ko na 14 na yasana, da sa qai kila tiko qo, e? Qai na yasana kece e wasewase vakatikina. Ia, au sega ni kaya ni cala, baleta qori, dua mada ga na ka eda vakabauta kina ni yasana, baleta nikua, na yasana kece, e sega ni yasana kece, e levu ni yasana, e tiko na nodra timi ni rakavi. Eda totaka na timi ni Naitasiri, ia na loma ni yasana o Naitasiri. Io, o Naitasiri na vanua se na matanitu, e sega ni yacova na yasana taucoko o Naitasiri nikua. Na vanua o Naitasiri e yaco ga i Lomaivuna. Navuso, vata kei na veikoro lako cake i Lomaivuna. Yaco i Lomaivuna sa sega ni vanua vaka Naitasiri. Qai yaco i Matailobau sa dua tani sara na matanitu vataki koya, o Naluwai na matanitu vataki koya, o Rara, matanitu vataki koya, Nabobuco, matanitu vataki koya. O ira vanua oqori sa wili tiko ni yasana o Naitasiri nikua. Ia, era sega ni vakavanua, era sega ni qali i Naitasiri. Sa bau fitifiti e ferefere dina, e? E ferefere vakalailai, e vinaka meda kila. Io, vakavo sara kevaka me sa kabi sara tu ga vaqo i lalaga meda qai raica, oi, o ratou qo, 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 e wili na yasana qo, o ratou qo ena vanua, e? O ratou wili na vanua qo. Ia, na dua e taro tiko mai qo, vinaka vakalevu sisa na sema tiko mai, na taro tiko mai. Kena ibalebale, tauvu ga na yasana o Macuata, daru a veitalanoataka tiko ya. Eratou tauvu ga kei Moala, ka sega ni yasayasa Moala, e? Baleta ni da tukuna tiko na yasayasa Moala, e, o Matuku, e? Au se bera ni tukuna, me au raica mada na cava e volai tu na noqu ivola. Me baleta na vanua vakaMacuata, awa. Io, nanuma tiko na vanua o Macuata, ia kena ibalebale sega ni yasana, ia na vanua o Macuata. E, wow, e veitauvutaki kina dua ga na vanua, o Dama mai Bua. Ouch. Kena levu na vanua o Macuata. Ia kevaka da lako, da kaya mada, e yasana o Macuata, da lako mada i vei, Labasa, Labasa, o sega ni dua na ka baleti Labasa. Lako mada i Dogotuki. Okay, Dogotuki, se Namuka, Namuka e wili tiko ni yasana o Namuka, yasana o Macuata. Macuata. Macuata o Namuka, ia, e sega ni veitauvutaki kei Dama, o Namuka, mai Macuata, mai na yasana o Macuata, e veiwekani mada vata kei Cakaudrove, veitauvutaki kei Bau, e veitauvutaki kei Cakaudrove, vata kei, tukuni tiko na dua na vu e se mai Ra, na yacana o Mai Koroirupe. Vata kei Korocau. Ia na vanua e veitauvutaki kina o Namuka. Io, cei o ni a kaya ni veitauvutaki kei Moala? Au se bera ni kaya. O kaya beka e dua, ia Cakaudrove, io. Baleti mai na tavasara. Vata kei, o Moala duadua e Viti taucoko, e tiko na kena tauvu mai Toga. Tauvu mai Toga. Tauvu mai Toga. Sega tale ni dua vanua e Viti e veitauvutaki kei na dua na vanua mai Toga. Ia o Moala e veitauvutaki kei Tugua. Mai Toga. Io, baleta na vu mai Moala o Kubuavanua. Dau yacana tale ga o Tuivanuakula. E lako i Toga, kauta mai kina e dua na marama ni Toga me watina. Kauti kedaru mai kina na taro qo, qasenivuli. Na taro, au a tiko tale ga noqu vakasama e taroga mai qo Solomone, o ratou mai na Zion Shopping Center. Na taro qo, kila ni dau levu na kena veitalanoa, e? Ia. Na cava mada baleta ni so e dau tukuna sega, na veitauvutaki, vaka na noda veiwekani vaka beka meda dau veivakamenemenei, da veimositi, e? Ni da kaya ni da veitauvutaki. Ia so na veitauvutaki e sa vaka me lai caka tu, sa vaka e lai dradraluka tale na so na gauna, e? Ni dau caka tu na veiwali. Ia, na cava sara mada na ka dina, ni da kaya na veitauvutaki, e tauyavu mai vakacava, na veitauvutaki ya. Na veiwekani ya. E duidui na vanua, duidui na kena itovo, e. Ia, meda nanuma tiko ga na veitauvutaki, e vaka na veitavaleni vakavanua. Baleta na veitau, tauri Noco mada kei Lau, e, na Tui Nayau, vata kei na Tui Noco, e. E tiko na veitauvutaki qori, baleta na luvei koya na sau mai Kedekede se na Tui Nayau, vosota dau a Tui Nayau beka, e luveni Tui Nayau. A cava, a dro mai nona vale, tilomi koya na ika levu na tavuto beka, oti, ko qai tavalaka na nona wadumu, oti sa qai lai kasa ina baravi mai Noco. Mata i Noco, io. A qai domoni koya, bula o koya, domoni koya na Ratu i Noco, Matagasagasa, sa qai rau veiwatini. Ia na vanua qori sa rau veitauvutaki kina o Noco, vata kei Lau, baleta na turaga na Tui Noco, se na Ratu i Noco, a watina na luvei Tui Nayau. Kena ibalebale, e, ni dau tukuni tu Rewa o Lau, e? Ni dau tukuni tu vaya Rewa o Lau, veitauvutaki. Ia. O kemuni ni kaya tiko mai qori, ni o Noco ga, veitauvutaki, kei ratou mai Lau se mai. E tekivu mai Nayau, sa qai dewa i Lakeba, io, sa qai rawa ni da kaya ni sa dewa i Lau taucoko. Kena ibalebale o Noco ga. Baleta na vanua kece mai Lau ra vakarorogo vakadua vua na Tui Nayau mai Lakeba, e? Io. Koya ga na, e veiveidonu tiko qori me sa dewa sara ga na matanitu taucoko o Lau. Matanitu taucoko o Lau veitauvutaki kei ratou ga mai Noco. Sega ni Rewa taucoko. Sega ni Rewa, io. Noco ga. Sa dina. Au nuitaka ni sa na matata tiko ya, vacava o Beqa kei Lau? Beqa kei Lau tale ga, e tiko na tikina itukutuku makawa, awa. Ni o dua tale ga na luvei Tui Lakeba, qori Lakeba ga, sega ni, o Lakeba ga e veitauvutaki kei Beqa. Oi, okay. Na Tubou, Lakeba, na vanua e veitauvutaki kina o Beqa, dua o Tubou, dua o Lakeba, vakabibi o dua na vanua mai Lakeba, qo dua beka na mataqali mai Tubou, na yacana o Valelailai, mai vata kei Vanuavatu. O ratou na vanua o ratou veitauvutaki kei Beqa. Ia, ka au kila tiko, na ka au rogoca mai ka na Saqalau mai Lakeba, ni dua na Tui Lakeba makawa, se tiko kina na Tui Lakeba, nikua na Tui Lakeba e vu ga, e sega ni dua na Tui Lakeba, e. Ia, dua na Tui Lakeba makawa, au na qai vakasamataka na yacana. Au rawa ni vaqara na kena talanoa, qai talanoataka vakamatailalai na macawa mai qo. Macawa mai qo, ia, na kena matai lelevu, ni a lako i Beqa, qai lai qaravi, qai maroroi vakavinaka mai Beqa, e dua sara ga na kena vatu e tiko mai Beqa, na kena ivakananumi. Dua tale a. Ma, io. Dua tale a, kena ibalebale, o Beqa taucoko e veitauvutaki kei ratou ga na yasana, se na koro ni tukuna mai qori mai Lau, e? Sega ni o Lau taucoko. Sega ni o Lau taucoko, Lakeba. O Lakeba ga. Lakeba ga vata kei Beqa. Baleta au sa dau rogoca tu, sa dau tukuni, o Beqa, Lau veitauvutaki. Ia. Io, dau tukuni tiko, ia, sega ni dina. Ia, sega ni dina, tou sa rogoca tiko ya, sega ni dina, sega ni, kemudou mai Lau, sega ni dau veitauvutaki kece kei ratou mai Beqa. O ratou ga mai Beqa kece veitauvutaki kei ratou mai Lakeba. Vakabauta ni o Beqa tiko ga kece, au na qai vakadeitaka tale ga qori. Baleta o Beqa eda kila tiko e wase rua, e? O Tui Sawau vata kei na Tui Raviravi. Vinaka. Sa mai toboki kedaru koso gauna qasenivuli, bera ga ni daru veivakamocetaki na yakavi nikua, e dua na taro qo, au kila ni o ni a sa tukuna oti mai, mani levu tale na nodaru veitalanoa, au sega ni, au guilecava tale, o Moala e veitauvutaki kei na dua na vanua mai Toga. I vei tale beka na vanua ya, ka i vei na vanua e rawa ni na kunea kina na marama qo na ivakamacala o ni biuta toka mai qori? Vinaka vakalevu. Na yaca ni vanua mai Toga, o Tugua. Tugua? Tugua, ia, e sega ni vanua levu, dua ga na yanuyanu lailai. Au vakabauta ni tiko mai Haʻapai, na yaca na vakatoga vei keda i Viti, o Sapai. Sapai. O Tugua, baleta ni tukutukuna qori na vanua e lako kina o Kubunavanua, Kubuavanua, se Tui Vanua Kula. Ena nona soko i Toga. Mai Moala, e? Vinaka vakalevu, i vei beka na vanua e rawa ni na kunea kina o koya na ivakamacala qori, qasenivuli? E dua e taroga tiko mai se tiko i vei na kena ivakamacala. Io. Au na qai tukuna macawa mai qo, e? Vinaka. E sega ni levu na kena ivakamacala, baleta ni talanoa makawa sara. Au na qai vaqara tiko. Tiko beka vei qasenivuli dua na itukutuku ni yavu ko Tuituila, Tutuila, ni vosoti au. Tutuila na yaca ni yanuyanu mai Samoa. Qori beka e taroga tiko se, mai Samoa beka qori, sisa? Se yaca i Tui Kilakila mai na Tui Cakau. Sega. Na qai, au vakabauta ni na qai vola mai, na qai vakadewataki yani vei kemuni qasenivuli. Sa donu. Email-taki mai, na qai vakavakarautaka na kena isau macawa mai qo. Vinaka. O qasenivuli tale ga e tiko ena Messenger, rawarawa tale ga ni o ni biuta yani vua na taro, kevaka e dredre mo ni, neitou yavu mai na koro ko Tutuila. Oi, mai na koro cava? Na koro mai vei beka, sisa, ni vosoti keirau. Kevaka e sa oti koso na nodatou veitalanoa, rawa ni o ni qai biuta ga mai na Messenger i ke, se na nodatou vatavata qo, se rawa ni o ni qai veitaratara ga yani vua, Paula Qereti. Ena Messenger, tiko tale ga ena Messenger o qasenivuli. Mai Tovu, Totoya. Ia, na ka e biuta mai o sisa. Vinaka, vinaka sisa na vakaitavi tu mai, na sema tiko mai, tomana tiko mai na veitalanoa ena yakavi nikua, e? Au vakabauta, macawa lako mai qai mai tomani tale tiko kina na ivakamacala. Koya, kevaka e tu eso na ka o ni via kila, ni biuta rawa mai na taro, na qai vakavakarau mai kina o qasenivuli ena noda porokaramu ena macawa ka tarava. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu qasenivuli, vakanuinui vinaka tiko yani ni na dua na mua ni macawa vinaka vei kemuni na mua ni macawa oqo. Ni kalougata tiko, ni vakatakata tiko, kila ni levu tiko. Levu tiko na kudukudu mai sana qori. Draki sara ga mai Santa Varisiko sa tiko vei keimami. Dina taucoko. Vinaka vakalevu, kalougata tiko. Vinaka vakalevu, dou kalougata.